السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ نمبر ہستے؟ نمبر چار پانچ نفر دے یار۔ بچک کجے رو ما اشتاپی گا۔ اڑے گپ چا تو چیر نہیں۔ بچک ما کاشتا دکان آتے، ما شارے روبوٹی انی لوٹاں چا۔ منٹی تو کو پنجا گرا کیا جاگہ بنائنی۔ تو اگا نندے ہما آکے تر بنائنی۔ دانی گاڑی اتکا کم صبر ہو گیا۔ او چوشیں درو، مارا بیزار مارے۔ سائی استاد انی مراو کا پدا تو پار کتن چکر دینا کان۔ نی زندگی تو نہ آئے۔ سوتنی گراک نشتگا انتظار ہاں، واجہ کہ میں اشتاپی گا بچک کجیں۔ تو نے تر من روبوٹ ہٹ کن۔ نی زندگی کن تو وقت کے منی اجاں۔ بارے نہ کن۔ چیا؟ دروگا کتا بلکہ۔ لیمبو مدرو میتگ ایں، ہچ سرگی نہ، برکن۔ ابا کئے ایں؟ پیدا کا ابا، پیدا کا۔ اچ کمر گرما پہ سرگی نہ۔ چکنے چک کانی کے سامان کا سو۔ اسپاتا پترا لوگا وات کے کیا کمی وڑے؟ تو پتر لوگا۔ اے لوگ مرچی موش نہ کو رہا تھا من۔ کماشی مردم پیسرا کے نندی ہیں۔ سلام علیک۔ سلام علیک۔ ہلو، سلام۔ تو دریش بنے بس چطور ہے؟ انسان ایک کے پتری لوگ تو کا مردما سلام دیتا۔ سلام سر کا پوچھ ما موبائل۔ دور یاد کر۔ چوک کنی ہے جی گپی نہ سلامی۔ بلکہ متی بار ہوں۔ منچو پر دیگه تو آلا والا بدے۔ شکر واشیں۔ تو سے اے کم۔ والا کار یہاں تو دے۔ تو سے ماتا موبائل بیل نہیں بنے۔ تو آلا دے تے پہ چونے۔ شکر واشا۔ جوڑ واشا چوک میں واشا برابر تے۔ اللہ شمار واشا۔ منچو تو خیریت کی دا؟ من ترا داتا اشتی برو ناکو کر رات کی ماں تو تو دن دارے۔ تو من قربان ولے، اس تے واپس کنا آرڈر داتا کارات تے ہوں۔ تو تو وقت کر دی، شر کو بنا؟ ناکو نو مار رواں۔ تو کجا کار ہستے؟ تو مارو سوار کا بنا، من مار دو، من چکے دا کہ میں پر کے بنا تو سوار کے بنا۔ ناکو مارو نا کار سوار کے بنا۔ سر ناکو تر وعدہ وین نبتا۔ ہو، منچو وین من آستا۔ مائے تو کہ زار رات آتے کتا، من پنش بتا وات کا، من جو کم گو کہ نا، وین مدی زمین جائیداد کا۔ چیک نے کاروبار ما تو کم۔ ہاں۔ یار رندے بزن منا گونا تو وین نے۔ وین حساب ماشاءاللہ نیا۔ جو وین منا گونے ما چوٹتے من تا بزی بھائی۔ تو کجا رہا ہوگا تھا؟ مارا کو سورا با۔ سورا با مارا کو۔ آوڑے باہر ہے نا، مطلب، سہی شاہ ڈرام پا جتگان کو نا۔ انیا نا میں۔ آج با کاچا کا۔ نی ما تگے، ما تگے منی بولانو ماشاءاللہ۔ چوٹ تگے۔ یہ شپے۔ ان چارا پولیس والا لیٹ دی۔ چٹھے شپے۔ لیٹ دی نا۔ لیٹ دی ما زان۔ ادا ہیرے نہ کہ لیٹ دیگا من گاڑی دیما۔ لیٹ من چما لگ گئی تھی با۔ وہ چم من گیا۔ اور ماں ہے تجھے نہ کوئی گیٹ میں گاڑی اترا نہ دیکھی تو چار گیرا ما پشے یک کاکو۔ یک کاکو ما چوٹتا ما ڈارے تچگا ہوں۔ تو گئے تگے ماں تگے پولیس۔ تگے ماں تگے پولیس۔ اچھا، تو پشتا گون ہے گون۔ گون آ گون۔ لیٹو دیا نا، مشارا ہو۔ اور وہاں پہ منتا نا، ہمیں روک بتگا نا۔ روکاں من دومبا گوناں گوں، مچارا نی منی کشاں۔ پدا مدا یک کاکو جانی مزتا۔ چوٹتگا ما انگا گوناں گوں، نیما کجا پدا یک جاگا مجا ہفتا۔ مگو نیت تو منا گرے۔ نی شپے نیما میں منا کرا منچو ما چوٹتگا، چوٹتگا، چوٹتگا۔ نیما گاڑی اشتارے نا۔ منا رو وقت سورا مو گوارا۔ سرا کشاں دریا ایں، آ کوہ ایں، میرا بد۔ جل جلتی مان نے راہ کجا سے درا کو آت منی سام جو کار لگا۔ آ تمی گیرا گوں بعد نا، ہچ نہیں ہوا۔ اگر نہ جان نہ مرتا بڑا۔ بچتا ہوں۔ انچو، وئی گپا بے۔ منا پسے استا نا پسے۔ منا پسے ماشاءاللہ بیتا پسے صاحب آنا۔ اے کہ تو بزاں تا اش جنے۔ اشتا شناک درو میتگ انت۔ ماشاءاللہ، پسے پسا وہ تو نیا نا۔ شیرا ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ہما 70 پور کتا، 70 ماشاءاللہ۔ شیرا۔ یہ پس کان، یہ پولا بار، یہ ملاٹ تو سیر بتن۔ من دات گم دا، اتکا۔ ادرو پسے کو۔ پسے گا۔ یہ بزن تربت والا مسئلہ پون کن۔ ارو ناکو چونے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، چو برابر یک سرا۔ چی ما اشکتہ شیر است۔ ہو ماشاءاللہ شیر من کرے موچ۔ شیر، شیر کو ہو، کالسم۔ ماشاءاللہ۔ شیر شیر من واسطہ تو چو شیر را دے۔ مکو بس یہ داجی شیر نہ بی ہمے یکے پسے گا۔ صحیح ہے، یکے پسے گا۔ شیر من واسطہ را دے۔ یہ شیر وہ ہم تو بازار ما بس ہم کو دے ملے نا۔ ارو بابا۔ یہ ہمے شیریں بلوت پر یقین کم لوگی چست تا۔ یہ ہما پسیں بود نہ کن۔ شنبے روچے کہ شنبے ہی۔ اشکے من لوگا ڈاڈی جوڑی کن، گندی بی شنکا۔ شنک چیرا ہے ماشاءاللہ۔ شیرا ورگا، یہ سرا ما دوچگا۔ دوچاں، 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 دوچاں۔ یہ دپا خیر نہیں۔ یہ تو کسی نہیں۔ ہمیں اور کھانا کھانا۔ یہ پیدا کی۔ ماشاءاللہ، یہ کشے۔ شی تئی پسے؟ شنبے پوشت کا نا۔ من پس پتنت کے لگے۔ مارا پسا 10 دنا چارا پس مرتا۔ اچھا۔ پس پسے وڑا نا، شلے پس کا شلے۔ اے شیرا ما لوگا چست کو۔ کہیں پسے مرتے چوکرے کو دروگ ہوتی۔ یہ نیو ما آسٹریلیا والا بھوکے بیتا۔ ہر سولہ ما دروگ ہوتی۔ اکور ما رواں کہ مردم دیکھو۔ تو مرو، کیت من چو، کیت سوارے کرے، کیت، کیت تو کد برو۔ سوارے کہ بکر کد برو کدا۔ شہر کم ہو گئے۔ کم ہو گئے۔ پاد درد مر نہیں۔ ہمارا شے۔ او۔ اپنے مردم تو ہوگا دار۔ مردم کیت تو مر کا روڑے یا۔ جو۔ ہچ نہیں، داد دڑ۔ تو دروگ۔ اچھا، نہیں تو یہ کیسا بوتا؟ چو۔ بس یار، روچے مارا وئی ماریا۔ سنگ ساتھی۔ سنگ ساتھی مردم مر ماریا۔ مائی ما گیب تو پرانی ماپا۔ ماشاءاللہ، یہ نہ ہے۔ پرانی نہ۔ پر روگن جتگا ماشاءاللہ۔ شی ما پرانی ما پاد کو ما چوک موکا شا مائی پائی گے۔ مائی شا روچ تو وات کن بات کن تے ما وات تو چا ما وا ماشاءاللہ ٹھیک بیتے۔ سک وا شاعر ہو چلو ماشاءاللہ منچو۔ سک۔ وش بزن نیم ماشاءاللہ کورا من چم دست کنگا چم دست من کو۔ یہ سک بلتا ہے۔ زانے ما یالا منا لیٹ ہے، منا مطلب ڈنی ملکا بیتے، منا لیٹ گون۔ مطلب شاتے لیٹ منا گون ہے۔ یالا منچو؟ زانے منا گون ہے، شاتے لیٹ منا کیتو ہے۔ بلے منا ڈنی ملکا منا گون بتا، ماشاءاللہ۔ شاتے لیٹ ہے، شاتے۔ زما بات کنا لیٹ کیتو ہے، چک ہشن۔ جنان دے، مطلب تو کو بنے مگانا۔ لیٹ تو کو بنے مگانا۔ بزن گاڑی لیٹ جنا، بزن گاڑی والا کا نیلا کے مین روڈ ہے، گاڑی والا نیلا کے لیٹ کہاں تھا سب کچھ آتا، پتہ نہیں میں مجھے کہتے ایکسیڈنٹ بی۔ بزن امام ایک چو چار کا لیٹ والا ہم اشارہ میں دیکھا، مطلب لیٹ بند کم۔ وہ لیٹ بند کم کی کہ مردو چاہوں یہ ایکسیڈنٹ چیز بھی نہ ہماری۔ لیٹ بند۔ لیٹ بند، بند کر چکے ہیں، وہ تو مارے بند، زیادہ بند ہے، کانچ تو کا اشارہ بھی لیٹ بند کر، چوک چوک کرنے والے، سمجھے؟ ردا چی ما بارے کو، ما لیٹ سلو سلو، ما دست تو چیک کو، لیٹ سلو بیچارہ کو، ما آگے۔ مردم کہہ رہا، مردم کہہ رہا، ما چھوٹے، ما روان، روان، ما چھوٹے، لیٹ نی، سائیکل سوارے ما۔ لیٹ ما کیتوا کو، لیٹ ما کیتوا کو، ما چھوٹے، ما روان بازار، بازار۔ سن ہکرے دیمان یکی کچکو کپگانی کچکانی آواز انت۔ کپگ مپگانی۔ سن ہکرے شیر یو۔ بازار۔ شیر کہ اتکا، شیرانی مردم پٹا تو دمبئی کا پتے کا شیر لگے۔ ما پٹے بھی پٹے آگے نہیں، وہ گوانڈ چو، گوانڈ چو، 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 گوانڈ تو وہ گھنٹے شاید پسند ہو مردمانی، ڈلوتا ہو۔ ما پاچلو، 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 پاچلو۔ رندی پدا من ذہنا آت کو، لیٹ من کیتو آئی۔ انچو، لیٹ من کیتو، لیٹ۔ نہ، تو موبائل دے۔ تو موبائل دے، فون آ گئے دے۔ فون نہیں، انچو۔ در کمو، فون کو جی۔ فون دے۔ نہ، تو، اوکے۔ بس، چلو، پدا سلام کو۔ وعلیکم السلام۔ ابا راتا پون دے، شما نندے بیان۔ شما نندے۔ شر تا چے تو قربان۔ آ ناکو، تو مردم گل اتاں۔ باستی دروگ، باستی دروگ، مردم زار کو شتاں۔